Ҳазшаз иара ихазы иалихыз адгьыл ԥшьа, атәыла ссир ишанаало ирызныҟәоит ҳәа, ҳажәлар ираҭәеишьеит. Амала ашьамдгьыл аҟны аԥшәымара ус имариам. Аамҭа ацыԥхьаӡа, ашьауардын иаҩызоу уи аԥацәа рыгәаӷьреи рыӷәӷәареи ԥыршәоит ари адунеи акәакь ԥшӡа зхазы изҭаху ақәылаҩцәа. Аԥышәара аамҭазы зшьа иамеигӡаз, зыԥсадгьыл зыԥсы ахҭнызҵаз агәымшәақәа дыруаӡәкуп Леон иорден занашьоу, Леонид ҳәа зырҳәоз Нурбеи Фазлеи-иԥа Аҩӡба. Шьҭрала иешыратәиз уи ихәыҷра ашықәсқәа реиҳарак Азербаиџьантәыла имҩасит. Леонид иаб, аподполковник Фазлеи Шамил-иԥа Аҩӡба, 25 шықәса инацны асовет ар рыҟны амаҵзура ихигеит. Аԥсшьара мшқәа шааиулак, иԥшәма Людмила Чалмазеи рԥеи рыԥҳаи рыманы Аԥсныҟа иаауан. Урҭ изыхӡыӡаауаз рхатәы бызшәа, рыжәлар рҭоурых, рҵас, рқьабз абзиабара рыхшара ирыларааӡон. Леонид ашкол далгеит Аҟәа, ар амаҵзура ашьҭахь дҭалеит аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет. Леониди сареи аҽазыҟаҵаратә курсқәа рҿы ҳаиқәшәеит. Нас убыс аамҭа ҟалеит абри ауниверситет ахагыла аԥсуа аҷкәынцәа иҟаз ааҳацхраан, аисторикатә факультет аҿы ҳақәшәеит 20-ҩык инареиҳаны аԥсуаа. Абри зегьы иџьаршьон, ишԥаҟалеи? Аҷкәынцәа нас шьапы иқәгылахьаз, арра иалгақәаз ракәын. Нас абри даара Аԥсны азыҳәан згәы былуаз, Лиониа даара иццакыз, згәы былуаз ҷкәынан. Уи амца даҩызан. Ус рымҳәо, ари аԥсуаа аҵәы дахоуп ҳәа абас рымҳәо, абас дыццакын цәгьала, уи амцҳәара, џьара ацәгьара уи ибаны иуӡомызт, уи ари, абри абантәи иабеилоу ҳәа иџьаҳшьон. Нас ҳара ҳаиҿсаауан, нас зны сара сыҩны ҳцон, зны даҽа ҷкәынак иҩны ҳцон, зны Гәдоуҭа ҳцон, зны Очамчыра ҳцон, нас Лиониа иҩнгьы ҳнеит. Убысҟаноуп ианеилаҳкааз, абри абантәи илоу ҳәа аҭаацәара ҳанрыхәаԥш, убысҟан еилаҳкааит, абантәи иааи абри илоу зегьы ҳәа, избанзар, убри аҩызара ааӡара абра иҟан, апату ақәҵара аан, Аԥсны абзиабара аан. Леонид Аҩӡба игәыбылра, иеилҟьаразы бзиа деицырбон, аԥсыуала иааӡаз, ауаҩы рыцҳашьара злаз, аиашара иашьҭаз, иԥшӡаз, илахҿыхыз арԥыс, аиҩызара ҳаҭыр ду изақәын, уи қәнагала аныҟәгашьа дақәшәон. Лиониа ус рымҳәои, нас иԥсы ҳхан зегьы. Џьара ачарак ыҟоума, бзиарак ыҟоума, аӡәы имшира ыҟоума, уи дунеихаан ихашҭӡомызт. Даныкәашоз ижәбар, даныкәашоз акы, абри профессиональный атанцорцәа реиԥш ачарак ааннеин, убри днықәгылан, дымкәашакәан, дымшәаҳәакәан, дымччакәан, дмыхәмаркәан, ихы аарылмырҳәҳәакәан, убас дыҟан. Аԥсуара бзиа ибон, даара пату ақәҵара идыруан, ацәгьа бзиа уи дахаҵгылан, џьара абра ак ҟалеит ҳәа иаҳаны уи дувамгылакәа ҟаломызт. Леонид Аҩӡба иҵарашықәсқәа раангьы дрықәшәахьан аԥсуаа ҳҭоурых аицакра иашьҭаз ақырҭуа милаҭ иеиуаз арҵаҩцәа. Иара ишиҟазшьаз еиԥш, амц даҿагылон, уи данышәар иҭахымызт. Зыуаажәлар, зыԥсадгьыл рхьаа зныруаз Леонид аганахь ҭынч дызгыломызт. Лиониа абри ианалага нахыс дызлахәымыз, абри афилармониа аҳтәоума, аформоума, аниоума, абри дызлахәымыз, абри нас Аԥсны дыҟамкәан, акласс, 10-класск убрахь дахьалгаз, убри зегь наигӡарц иҭахызшәа, абри иааҟаз зегьы, абри иара ихала ирхәракәын, абри иҟаз зегьы, зны анахь дыҩуан, зны арахь дыҩуан, Лиониа хәыҷык уҽеиқәк анаҳҳәозгьы ыҟан, аха убас иара убыс ҟазшьас иман, деилҟьан цәгьала, деилҟьацәан уҳәа аҟынӡа убас даан. Сара Сухумприбор аус зуан, уа аилыхара еснагь иаҟан. Убри мышкы ҩынтә дамыскәа, Иура, абра џьара акыр суҭахума, џьара акыр апроблема шәымоума? Уа аиҿагыларақәа рацәаӡаны иаҟан, ҳара ҳмаҷын, уа 100-ҩык раҟара ҳаҟан, дара зегьы 500-ҩык ыҟан. Уи зны амитинг ҟарҵон, зны аизара ҟарҵон, зны ҳдыршәарц иалагон, еснагь абри ижәҩахыр, сара схаҭа еснагь ижәҩахыр сдыруан, избанзар, днеиуан, дувагылон. Леонид аҵара аниҵоз, азинхьчаратә усбарҭақәа рҟны апрактика дахысуан. Зус ламыс цқьала иазнеиуаз, агәырҵҟәыл бзиа змаз Леонид анаҩс уаҟа аусура дрыдыркылоит. 1989-тәи ашықәс азы ҳажәлар ҩаԥхьа ақырҭуа милаҭ еилыхҩцәа рҿагылара рықәшәеит. Уи аамҭазы аԥсуа рԥарцәа аӡәырҩы русурақәа иамырхуан, идыршәарц, иахьдырхәырц иаҿын. Леонид Аҩӡба усҟан акыр ддыргәамҵит. Убасҟан иара ахымӡаах ихигеит, абра Лагәлаа ҷкәын, Амҷба ҷкәын, ишәгәалашәозар, автобуск шаауаз, абрахьынтәи Аԥсоу ицаны, дара анамаз кнома иҟарҵоз сыздыруам, ишаауаз, абра усҟан иара амилициаҿы аус иуан. Абарҭ ҭаркит, в общем, абарҭ аҷкәынцәа. Усҟан ишәгәалашәозар, нас иара абри 89-тәи аниалга, арҭ акрақәа ирыламгеи, ашьоу уанугзар ҳәа, агьи абра аҷкәынцәа исгәалашәом усҟан, абри Зыхәба ҷкәын агьи абас аусқәа ирықәдыршәо агьи уи ианалага, Лиониа нас ВС ҳәа иахьашьҭоу абра аус иуан. Абри нас ԥсуаҵас, патриотҵас акреиҳәон. Убарҭ анҭаркуаз иара дежурный дтәан. Иҭаркит, иалидраауазеи? Агьи иахьҭаркыз уа ахәҭырыла дадыртәеит. Ацәгьа зҳәоз. Ацәгьа зҳәоз. Иара иалидраауазеи? Уи анемецқәа зегьы нықәзаргьы, днеин, драцәажәеит, аҭаҭын наганы ириҭт, егьи изҭалаз риҭеит, еицәажәеит, ишәҳәаша, иаҳәаша. Убри дахдырҟьан, Хамышҭыхә изааргеит, иусура дамырхит, дҭаркуа, дыҭрыжьуа, дыдырххо аума изааргеит? Хәҩык ааит абни иамхразы. Хәҩык, во главе начальник отдел кадров Министерства внутренних дел Грузии. Иааины иааҩналт, иҳәеит. Иара адежурство рыҭон. Спистолет наганы инарысҭеит, иҳәеит. Санаагьежьы, арахь уааи рҳәан, иҳәеит. Саарган, хәҩык, пять человек ауан ари. Уара, иҳәеит, сдыршәарц иалаган, иҳәеит. Дамырхит. Ибжьы имҳәеит, исеимҳәеит. Оказывается, после, уи ашьҭахь акы ибжьыс, мызкоума, ҩымзоума, сыздыруам, иԥхьеит Тбилиси. Лично иара ателефон изасит, не в министерство, никуда не звонили, иԥхьеит Қарҭ. Дымцаӡеит, дцар дҭаркуан. Дымцеит. Аԥсны аибашьра ианалага, ахьчаразы иаразнак игылаз дреиуан Леонид. Аб иԥа аҵыхәтәаны дибеит аибашьра аҩбатәи амш азы, аҷкәынцәа иара иабџьар ианашьҭыз. Ҳа ҳҭнықалақь аӷацәа анаала, Гәымсҭа нырцә ахықәан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа агәыԥқәа еиҿкааны, ақәылаҩцәа аҿагылара рырҭон. Агәыԥқәа руак Леонид дахагылеит. Деилҟьан цәгьала, нас аԥхьагыла изцыз аҷкәынцәа убыс иргәаԥхан, аиҳабыс далырхит убри агәыԥ аан. Амза 20 абри август азыҳәан са саан сара, нас иара угәыԥ ахь сга сҳәан, ааи, усԥасымго, ҳаибадыруеит, иҳәан, бзиан уздыруеит, иҳәан, са игәыԥ ахь сигеит, убри игәыԥ аан саан. Гахук ашкол аҿы убра аамҭалак убра ҳаан зегьы ҳаизаны, нас ианаҳҭахха абри абригада ҟарҵон, аполк ныҟарҵоз, инеизыргоз, абри Гагра ргаанӡа. Убри ҟаҳҵаанӡа абра хәыԥыҭк шәааԥсы, нас ҳара дасу аҷкәынцәа, дасу аибашьраан арра шәаныҟаз дасу иара испециальность ала, нас ҳшәыԥхьоит, шәаагоит рҳәеит. Иара иаразнак уахь дыргеит, ус, аиҳабы, акомандир, сыхәҭаҩ ԥсҟьоит, егьидыруан, иҵеит, зегьы рыҵеихон. Леонид Аҩӡба Гәымсҭа аибашьра ацәаҳәаҟны аршьаҟауаа акәылӡтәы машьынақәа рыла реиқәыршәара ахыҵхырҭаҿы игылаз дреиуан. Аҩада Ешыра, Кәтыжьха аибашьыгатә машьынақәа рышьақәыргылара, урҭ ирықәтәаз рыла реиқәыршәара инапы ианын. 1992 шықәса август анҵәамҭазы Леонид Аҩӡба Гагратәи ахырхарҭахь ддәықәҵан аршьаҟауаа реибашьыгатә машьынақәа рвзвод аиҳабыс. Я его, по большому счету, только узнал, как бы, вот, в 20-х числах августа, вот, когда мы вместе оказались на боевых машинах пехоты. Ну, сразу как-то он выделялся тем, что он такой статный, всегда аккуратненький был, чистенький. Ну, не все могли во время войны быть, как бы так, в нормальной, как бы, опрятной одежде. Но так или иначе, видно было, что он уже имеет определённый жизненный опыт. И, по большому счёту, старался говорить тихо, но чтобы было понятно и слышно всем. Ну, довольно грамотный такой сам по натуре был. Всегда старался, чтобы чётко каждый экипаж, ну, знал свои действия, да. Второй момент, он доходчиво объяснял. То есть он не поднимал особо голос, скажем, если что-то там кто-то не смог сделать. Старался его как бы отдельно вызвать, ну или пригласить как бы так покурить. Ну и объяснить, скажем так, еще раз. Ну, тем, что он всегда старался быть спокойным, это вселяло уверенность в других ребят. Это однозначно. Иара уаниацәажәоз, да, иара иҟазшьа убыс итатаӡа, абри ауаҩ тата рымҳәо, аха шәасҳәоит, абри аӡы ататарала ахаҳә ԥнаҟоит ҳәа абас мрагыларахь абри аҟәыӷарак ыҟоуп, убыс дыҟан иара. Насгьы иџьасшьон абри аибашьра ҟалаанӡа дмилиционерын, милициаҿы аус иуан ҳәа иџьасшьон, уара, Лиониа, уара ҟазшьала иабатәи милиционеру ҳәа абас, иҟами ауаа нас, изнаало, изымнаало, милициа ҳашьҭалап иаҳа нас, леишәа цәгьаны, ихжәаны абас, иара дтатаӡа, аха нас иҭоурыхгьы здыруаз аҷкәынцәа ыҟан, убра Ешыра аҷкәынцәа, ҳара уаанӡа дҳаибаздырӡомызт, иара дсеиҳабын қәрала, са сқәыԥшын. Схәыҷын. Нарҭ убра 89 рзыҳәангьы абри аилаҩынтрақәа аныҟаз убра иара хаҵаҵас, ԥсуаҵас ихы мҩаԥигеит. Убри азыҳәан, убри ихырҟьаны аусурагьы дамхын, ани аԥсуа патриот иакәын. Нас аибашьра аныҟалагьы убра иара идыруа, изымдыруа, уи саргьы агәра згоит ишизымдыруаз убри атехникатә, аха абри иаҭахуп ҳәа аниарҳәа, убри дахагылан, еиҿикаауан. Аибашьраҟны иԥышәа зынӡа ишмаҷызгьы, раԥхьатәи аидысларала еилкаахеит Леонид ииашоу ахымҩаԥгашьа дшақәшәо, адҵаҟаҵаҩ иҟазшьа ҷыдарақәа шилаз ҳәа азгәарҭоит урҭ амш хьанҭақәа раан иааигәа иҟаз. Проблема в том, что у нас всего две машины было, а линия фронта была довольно-таки растянутая от моря, как бы, и до Мамзышхи. И поэтому нам нужно было как-то маневрировать. Он всегда старался, как бы, чтобы экипажи были в хорошем состоянии. То есть, если, ну, невозможно постоянно тоже на машине бывать, там, это тоже железо, как бы, да. И он менял, как бы, человека три-четыре, одни сперва дежурят на машине, потом три-четыре других, так и так далее. Машины менял местами, чтобы противник, как бы, не замечал, что в одном и том же месте, как бы, стоит долго машина. Это уже непосредственно его тактические, на самом деле, ходы. И, в принципе, это, ну, наверное, предопределило, что у нас ребята там, в принципе, не погибли во время позиционных боев. 20 шықәса инарыцны ишҵхьоугьы, Рафаель Амԥар еиқәырханы имоуп Леонид Аҩӡба еиқәиршәаз, инапала ианиҵаз аибашьыгатә машьынақәа рекипажқәа рсиа. Уи дзыхӡыӡаауаз, инапаҵаҟа иҟаз аибашьцәа. Лиониа адәахьтәи иҭынчра агәра унаргон, зегь шманшәалахоз ҳәа азгәарҭоит, аха ҩныҵҟала уи абылра даҿын. Идгьыл гәакьа ақәылаҩцәа алан, есыҽны иҭахон иҩызцәа. Аӷацәа рхымҭа дзацәымцеит иаб иашьа Владимир Аҩӡба иԥа заҵә Ҭемыр. Рхабар издыруамызт Аҟәа иалаханы иҟаз иани иаби. Шықәсык уи аԥхьа иԥсҭазаара зыцеиҩишаз лакәзар, ахшара аиура дазыԥшын. Он очень переживал вот эти дни. Честно говоря, волнительно вспоминать. Да, он переживал, видно было, вот, ну, очень много курил. Ну, в принципе, как бы я этого не знал тогда, но он переживал за супругу, которая должна была родить. Ну и он коротко рассказал свою такую биографию. Не знаю, для чего. В принципе, она мне тогда как бы не нужна была, но что-то её рассказывал. 5-го снова пошли в бой. Это был его последний. Аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, агәалашәараҿы ахҭысқәа зегьы еилыхха изаанхаӡом, аха ашықәсқәа мчыдоуп ауаа лаша рҿаԥхьа. Урҭ иаамҭаӡамкәа рцәыӡра иацу ахьаа ахашҭра уадаҩуп, рыӡбахә аҳәараан ихажжыло алаӷырӡ ҵәахышьа амам. Леонид, ус акәын зегьы дшырдыруаз, ишиарҳәоз Нурбеи Фазлы-иԥа Аҩӡба. Ари ахьӡ алым иаҩызоу, уамашәа инаалон аилҟьа, аԥхьагылаҩ, аибашьыгатә машьынақәа рвзвод акомандаҟаҵаҩ, Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа аҭарцәра мышк шагыз, хаҵарала иҭахаз агәымшәа. Гагратәи ашьҭахь ҳандәықәла еиҭах, ҳашнеиуаз убра ҩысҭыԥк ыҟоуп, цҳак. Цҳаны иҟоуп, ҳашнеиуаз уажәшьҭа ахәларагьы алагон. Ҳанықәла аамҭазыҳәан убраҵәҟьоуп аԥхьагьы иӷәӷәаны асопротивление ахьҳарҭаз. Убри азы ахысра ҟалеит, ҳара ҳазҭатәаз БМП аԥхьа игылан, 10-тәи аномер игылан. Ҳара ани ахысра ианалага, дшәан, БМП нас иҭадырхоит иҳәан, аԥхьа ҳцеит, ацәа ҳақәсит. Ацәа ҳанықәсуа, бас быхәрашәа ҳаҿагылеит, ҳаҿагылеит, арахь арациала ирҳәоит, наҟ шәнаскьа, шәԥыржәоит ҳәагьы рҳәоит, адесант прикроет ҳәа иҳәоит, арахь саҳауеит, арациа иахьырҳәогьы саҳауеит сара, ани БМП ашьҭахь алиук, уи убарҭан иахьыҟоу убра сҭатәоуп, амҩа иқәсуа збоит. Ани иаауаз апехота андәықәла, аӡәык-ҩыџьак рхәит, изымцаӡеит. Ҩыза момент ҟалеит, изымцаӡеит, ианырхәа икаҳан иааилахеит, ианымха, абар ԥыҭк иааилахеит, 10-ҟа, 15 минуҭ еилахеит. Иара нас ус даан, дилҟьан, есымша аԥхьа дҩагылан, абас иавтомат шьҭыхны иааикын, аҷкәынцәа, аԥсуаа, ахацәа, ҳхы ақәҳҵароуп ҳадгьыл иҳәан, аҟәақәҳәа абри дықәлеит ацҳа. Сыла иабоит ари аиллиуминатор ала дзбо. Даауеит, дықәлеит, абас азигзаг ҳәа, нас абас ҟаҵо дшааиуаз, данааиуаз сихәаԥшуеит ари, дзымааиуашәа збо. Ани БМП ҳәа дызҭоугьы уигьы цәгьала иҟоуп, ашә аатуазма, аха цәгьала автомат ашьхәала сасны ашә анаасырты, ашьҭахь анаасырты, дшааиуаз дызбоит. Лиониа, Лиониа, Леонид, иҟалеи сҳәан, санааҭыҵын, санааидыххыла, ус иҳәон, Баџьа, Баџьа, уршьуеит, уршьуеит, са искит, искит, иҳәеит. Ишьамхқәа арсны гәакьа даасымҵаҳаит. Леонид иоуз ахәра дацәынхартә изыҟамлеит. Ашьарацәа ишәцахьан Гәдоуҭатәи ахәшәтәырҭахь даннарга. Абра иазыԥшыз, уи агәырӷьара иахьырмыгӡаз издыруамызт, аԥа, аԥҳа иоураны иҟаз. Иҭахын ихшара ихьӡ лзынхарц. 10 мш рышьҭахь ииз асаби Леонида лыхьӡырҵеит. Аҭаацәара ԥҵаны зынасыԥ лаша иақәгәырӷьартә изыҟамлаз аԥҳәыс қәыԥш, Леонид иԥшәма, лгәырҩа, лхьаа атәы аҳәара аԥсыуарам. Лара лоуп издыруа шаҟа хәыцра деимаркуаз, шаҟа араантә лацәеихьшь ҟамҵакәа илхылгахьаз. Знык иадамхаргьы лхатә ҩыза рысаби дибар лҭахыз. Маиа Сақаниа ҳаицәажәара аан лажәа раӡан. Лхьаа аҩныҵҟала илҵәахырц даҿын, аха лыблақәа ирхумбаалар залшомызт. Лхәыҷы лаби лареи рҭаацәаратә ԥсҭазаара шкьаҿӡазгьы, уи иадҳәалоу лгәалашәарақәа хашҭшьа шрықәым уныруеит. Абар шьҭа 20 шықәса иреиҳауп Маиа бзиа илбоз акаҳуа лымжәуеижьҭеи. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа аӷацәа аналырцоз акәын, лыԥшәма Леонид иҩызцәеи иареи дахьыҟаз инкыдгылеит. Иахьа-уаҵәы ахшара аиура иазыԥшыз аԥҳәыс қәыԥш акаҳуа рызлыршит. Лыԥшәма днаҿыхәеит, аха уи аамҭазы ирыԥхьеит Гаграҟа ицатәуп ҳәа. Маиа лылахь шеиқәылаз збаз Леонид дыхәмарны, акаҳуа ҳара ҳада ишәымжәын, лассы ҳхынҳәуеит, еицаҳжәуеит ҳәа наҳәаны дындәылҵит. Арҭ ажәақәа ҵыхәтәантәиан, лхатә ҩыза уаҳа дыхнымҳәит. Шықәсыкоуп урҭ рынасыԥ лаша ҿҳәарас иазыԥҵәаз. Леониди Маиеи рчара руит 1991 шықәса, октиабр 5 рзы. Шықәсык ашьҭахь уи аҽны иара дҭахеит. Октиабр 5 рзы ичара ыҟан. Ичараҿы нас иҩызцәа зегьы ҳаҟан. Лиониа аԥсуара бзиа ибон, пату изақәын, уи нас имҩаԥигон, дахаҵгылон, аха абри ачара аҽны днықәланы мчыла иԥшәма дахьтәаз даалганы диркәашеит, иаргьы дкәашеит. Амцеиԥш уи акәашара, абжьҩык акәашашьа ҳаздырӡомызт, амцеиԥш абас дықәлан дкәашеит, иԥшәмагьы диркәашеит. Уара иҟауҵо закәи, Лиониа, ҳәа нас ианиаҳҳәа, сгәы убыс иаҭаххеит ҳәа ҳаиҳәеит. Нас уажәы ари амистика ҳәа ирымҳәо аурысқәа, сыздырам, амза 5 рзы ԥҳәыс дааигеит, 5 рзы октиабр иара дҭахеит. Аҳҭнықалақь иалаханы иҟаз Леонид Аҩӡба иани иаби рыҷкәын иҩынҩажәаҩымш аҽны вертолиотла Гәдоуҭаҟа иааит. Фазли Шамил-иԥа уи аԥхьа мышқәак шыбжьаз иаҳахьан Леонид иҭахашьа атәы, аха Ешыра инаӡаанӡа иԥшәмаԥҳәыс илцәиҵәахуан. Идыруан аб, ан лԥа ида ԥсҭазаара шлымамыз. Ҩымз роуп ирыбжьахаз Леонид иаҳәшьа Фиалагьы иаргьы. Зхәыҷқәа рнаҩс аԥсҭазаара зхы хызбаауаз ан, Людмила Чалмаз, шықәсыбжак ааҵуан еиԥш, лдунеи лыԥсахит. 30 декабря дыԥсит сыӡӷаб. 30 мая дыԥсит схозяйка. Гәдоуҭа иара ирыбжьоу жәдыруан. Амашьына абаҟаз, егьи абаҟаз. Шьапыла ддәықәлон, иара амашьына дақәшәар дахынанаӡауаз. Шьапыла данбжьысуаз ала, есымшьаша даауан. Даҽынҭырқәлауан, даауан, нас ахәаԥшын арахь даауан. Шьыбжьан дцон, дсыманы сҿынасхон нахьхьи аповорот ахәы. Убранӡа слыццон, агитациа ҟаҵара саҿын. Аибашьра цонаҵы Ешыра акырӡа ишшәарҭазгьы, Фазли Шамил-иԥа, иашьа Џьота, уи иԥшәма Бела Ахьиба рыҩны аанырмыжьит. Иахьагьы араҟа ицынхоит. Сыԥсҭазаара сҭацацәа, сашьа-иԥа рнапаҿы иҟоуп. Смоҭа лан лакәзар дагьсыԥҳауп, дагьсыҷкәынуп, иҳәоит абырг. Сыԥсҭазаарагьы лнапаҿы иҟоуп. Сҭацацәа рнапаҿы иҟоуп. Сҭаца слымбозар, сҭаца лнуасны сырбоит, сыҷкәын иоуп, сашьа иҷкәын. Ачымазаҩ ҳнаганы ҳнышьҭарҵоит, лара уколқәа ҟалҵоит, капельницақәа ҟалҵоит, проверкақәа ҟалҵоит, ана лымҩа дықәуп. Убри лыла исхәыҷы исзынхаз, убри лыла лыԥсы ҭоуп, иҭалароуп. Убри акаҟаны дкылымгозар, сара пенсиа соуеит, пенсиагьы сара лымамзаргьы дныҟәылгоит, лусура луеит. Лыԥсы лыхҭнылҵоит. Ҳара ҳакәзаргьы убас, дара аицлабцәа рҩыџьагьы, сашьа-ԥҳәыс сҭацагьы аиҳәшьцәа реиԥш бзиа еибабоит, еибаҭахуп. Апатуеиқәҵара, аихӡыӡаара аҳра руеит ари аҭаацәараҿы. Ҳаҷкәынцәа ҳадмырԥхашьеит, ҳажәлар шьамхарсны џьоукы рхәура ҳҭарымҵеит зҳәо, аԥсҭазаара иаӡрыжәыз абыргцәа, аԥсуа абацәа дреиуоуп Фазли Аҩӡба. Уи игәыӷырҭа, иԥсхылҵ, иҵәҩаншьап, иара убас ихатә ҩыза, иԥҳа рыҟамзаара иацу ахьаа излауала иҽеиҭом. Иахьатәи игәыӷрақәа, иччаԥшь, игәырӷьара зегь зыдҳәалоу Москватәи амедицинатә институт аҟны зҵара хзыркәшо имаҭа Леонида лоуп. Шәара шәмаҭа, шәыҷкәын ихьӡгьы лыхьӡуп Леонида. Диеиԥшума шәыҷкәын шәмаҭа? Ҟазшьала, рыцҳашьарала, ауаҩы изнеишьала копиа. Копиа. Шәара шәмаҭа ишԥалашәҳәо? Ишԥалышьҭоу шәмаҭа? Шәасҳәода шәара? Ҟәымпҷы лыхьӡуп. Ҟәымпҷы. Ԥсаҵас иаҵан уажәы имдыруеи? Жәытә аахыс ҳажәлар рҟны ахаҵара ашәа азырҳәоит. Анцәа ираҭәеишьаз аԥсадгьыл изларылшо аҳаҭыр рбоит, ианҭахугьы ашьа азкарҭәоит. Зыԥсы хҭынҵаны зыдгьыл аҟны аҟазаара ишаԥсоу шьақәзырӷәӷәаз агәымшәақәа ирхашҭуамызт. Атәылақәа рацәоуп, аха ԥсадгьылс иҟоу акы заҵәык ауп. Леонид Аҩӡба, иҩызцәа, иара ирҭахын ари адгьыл ԥшьаҟны рхәыҷқәа ԥшәыман иҟаларц, ртәыла џьашьахәы иаԥнагоу алеишәа, ақьабз рчаԥарц, араҟа рхатәы бызшәа, абызшәа ссир, аԥсшәа аҿиара аиурц.